Кыӵе ачид, сыӵе эшед. Ещё раз. Кыӵе ачид, сыӵе эшед. Дышетоно кыл адямилэн йыраз мед кылёз шуыса, сое, пе, 30 пол пӧртэм интыосын вераны кулэ. Соин ик удмурт кылъя курсъёсты нуись Ангелина Решетникова шудон пыр ужа. Таиз площадка Удмурт йӧскалык театрын интыяськемын. Татын котькуд дышетскисьлэн кушем нимыз вань. Отын рольёсъя шудон пушказ, котькудӥз со отчествозэс но вунэто, и соос фамилиоссэс но вунэто, со, значит, одӥгез Франциысь, Шуж-Бергатысь, мукетыз, значит, татысь, туспуктӥсь, но туж шумпотыса верало: тани мон тодосчи, мон сыӵе кылъёсын вераськисько, мон удмурт кылын вераськисько. Сотэк ӝог вераськыны уд дышы. Парижысь туспуктӥсь, Коми кунысь лыктэм Виктория Габова. Удмурт кылэз дышетыны мугъёсыз солэн трос. Таӵе ӝог кылэз дышетэме ӧй вал на, шуэ, коми но удмурт кылъёс матысь луо. Ӧтик цельыс сійӧ босьтны опыт Ангелиналысь, кыдзи котыртны татшӧм курсъяссӧ. Сы вӧсна мый, чайта да, кор локта бӧр аслам Коми муӧ, ковмас тоже татшӧмсӧ вӧчны, важӧн нин корӧны, просто ме эг тӧд, кутшӧм ногӧн тайӧс позьӧ вӧчны. Нылаш Удмуртиын арлыдоослы кылэз дышетонъя курсъёсты радъянэн тодматске. Дораз бертыса та уж борды басьтӥськыны малпа. Комиын анай кыл дышетон программае 25 ар талэсь азьло пыртэмын, палэнэ кылемын арлыдоос. Удмурт кылэз дышетонъя курсъёсын но тросгес лыктомо юос. Кин ке удмурт кылэн тодматскон, вераськон инты утча, мукетыз мӧзмонлэсь пегӟе. Трос мугъёс, шуэ Ангелина Решетникова, но ваньзы татын дышетскыса кутско валаны, ендыро вераськыны. Мон Ижевскысь, мынам удмурт нимы Зангари. Мон бигер, мон удмурт кыллы дышетӥсько. Мон туж милям дышетӥсь яратӥсько. Удмурт театрысь удмурт кылэз дышетонъя площадка шаермыя 15 пӧлысь одӥгез луэ. Калыклэн тунсыкъяськонэз будэ, кунгож сьӧрын но мылкыд карисьёс вань. Тазьы мадьяр Шома Шелмеци скайп пыр дышетэ удмурт кылэз. Удмурт кун университетысь преподавательлэн Дмитрий Ефремовлэн сыӵе одӥг гинэ студентэз ӧвӧл. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Будапештын улӥсько, татын англи кылэз дышетӥсь.